Улас хоорондын «Алтаргана» нааданай «Нангин бууса» гэһэн харалганда Батын Базарсадын Бадмажабай «Нангин бууса» гэһэн фильм Буряад тойрогой Агын аймаг дурадхажа байна. Батын Базарсадын Бадмажаб буряадаараа 62 наһатай, Моотон харгана угай. Түрэһэн нютагынь Агын аймагай Согто-Хангил һуурин. Айлай зургаан хүүгэдэй нэгэн. Наһанайнь нүхэр Долгоржаб, Сахюурта нютагта тоонтотой, 62 наһатай. Хамта гурбан хүүгэдтэй, ехэнь басаган, удаань хоёр хүбүүд гараһан. Эржена, Бадмажабай бэетэ басаган, түрэһөөр 39 наһатай, оёдолой ба нооһоор хубсаһа нэхэхэ цехэй даагша. Эрдэни, Бадмажабай ехэ хүбүүн, 37 наһатай, ашаа зөөхэ албан даажа абанхай, һаяда малай хоол бэлдэдэг цех ябуулха түсэбтэй. Базар, 35 наһатай, Бадмажабай бага хүбүүн, эсэгынгээ бүхы үйлэдбэри ябуулжа эхилэнхэй. Үбгэн эсэгын тоонто. За, эндэмнай Мохо худагай Моотон харгана омогтой Майорой Батын бууса гээшэ, манай хүгшэ абымнай бууса гээшэ. Майорой Батын хадаа дүрбэн хүбүүтэй байһан, би хадаа ехэ хүбүүнэйнь бага хүбүүн болоно гээшэ. Майорой Батын дүрбэн хүбүүтэй, нэгэ басагатай байһан, тиигээд үхэр малаараа л бүхы буряадууд амидаржа байһан ааб даа. Һүүлдэ революци болжо даа хуу, коллективизаци болжо даа хуу, Хангил нютаг хуу зөөһэн. Хонин бригадын бригадир болжо хүдэлһэн лэ даа олон жэл. Батын Базарсадын Бадмажабай нангин бууса 20-ёод жэлэй саана нээгдэһэн. Буусынь үйлэдбэридэ хамта дээрээ найман хариин ажалшад үргэлжэ салин абажа хүдэлнэ. Үйлэдбэринь олон һалбаритай: мал ажал, малай хоол ургуулха албан, сагаан эдеэ бэлдэхэ үйлэдбэри, хониной нооһо угааха ба нооһоор оёдол хэхэ үйлэдбэри, баһа малай оньһон хоол бэлдэхэ цех болоод малай арһа үйлэдбэрилхэ цех һаяда хүсэндөө орохо түсэбтэй. Мал ажал. Байшан гэрэйнгээ хажууда үнеэдээ һааха байратай. Эндэ оньһон аргаар малаа һаадаг. Үхэрнүүдэмнай хоёр доильна аппарадуудаар һаагдадаг. Нэгэ томо компрессороор. Тиигээд примерно нэгэ үхэр нэгэ 3-4 минута соо һаагдадаг. Һөөрөө хэдэн янзын сагаан эдеэ бэлдээд, наймаада табина. Һүн, ээзгэй, зөөхэй, аарса, тоһон. Малынь хүдөөгэй хоёр буусада бэлшэдэг байна. Согто-Хангилай Бүргөө гэжэ газарта нэгэдэхи буусань. Энэл буусада таряалантай. Мүнөө эндэмнай 50 гаран үхэрнүүд байха. Но, үбэлдөө мүнөө жэл яһала һайн һүнгэрөө. Үбһэн хуу хүртөө. Бооржо дээрэмнай баһа хуу хүртөө даа. Тиигээд, ну, жэлдээ яһала ехэ үбһэ бэлдэдэг юм даа. Тиигээд Агадаашье нэгэ буусатайбди даа. Тиигээд эндэһээ үхэрнүүдээ, һайн үгэдэг, һү үгэдэг үхэрнүүдээ Ага руугаа абаашадагбди даа. Агаһаа һү үгэхөө болиһон үхэрнүүдээ һөөргэнь асардагбди даа. Тиижээр андалдуулжаар байдаг лэ даа. Бооржо хотоһоо урагшаа хүдөөдэ Батын Базарсадын Бадмажабай аха дүүгэй хүүгэд болохо Балдан-Доржын Батажаргал мал харадаг. Тэрэл буусада баһал Бадмажабай мал байрлана. Бооржын райондо Монголой хилэ дээрэ байдаг даа. Шаранайка гэгдэдэг лэ даа, Шаранайн гол даа. Гол дээрэ байһан газар. Тэндэ нэгэ 10 гаран жэлэй, 20-ёод жэлэй, наверное, стоянка. Буряадай 1080 гектар газар байна. А тэндэ ехэ таряа ехэ тарьдаггүй. Эндэхи үбһэнэймнай шанарынь һайн. Протеин ехэнь һайн. Гэхэ байна шуу даа хойгуурнай баһа. Энээнээ эдихэдээ овёс эдиһэндэ адли. Тиимэ. Таргалдаг. На. Һүгүй үнеэн орой һүтэй болошохонь эдихэдээ. Хур үбһөөр хадаа үшөө һайн байха. На, харин тиижэл. Ехэ хур жэлэй үбһэн, допустим, тэрэтнай одоо л овёсһоо үлүү болодог тэрэ. Талын үбһэн хадаа л талын үбһэн байна даа. Арзан тараа гэхэ юм гү, на. На, марсатай. Үнинэй буряадай шэнги хүдөө түрөөд лэ, тугалаа, хурьгаа дахуулаад лэ, хуу хүдөө гэртээ бусаад лэ. Байна тэрэ, тэрэ мүнөө һая түрөөд, тэрэ бодожо байна тэрэ хурьганиинь. На, түрэлгэдэ саха маа ехэнхи хуу хүдөө түрөөд, хүдөө тэнжээгээд лэ, дахуулаад лэ ябажа байдаг болоһон. Үхэр баһа адли. Баһа хүдөө түрөөд лэ, дахуулаад ерээд лэ. Тэрэ баһал нэгэ юм болоно гээшэ ааб даа. Естественный отбор болоно. На. Тээнүүдынь лэ выживана гээшэ даа, бүхэ хүдэр тэрэ, тэрээнэйнь гениинь һайн болоно, хүсэтэй болоно, шадалтай. Саашаа ябахадал тэрэл поколени, поколени ерэхэ бүхэндэл хуу хатуу шанга бэетэйнүүд боложо эхилнэ гээшэ даа. Малай хоол бэлдэхэ ажал. Гектар хахад тухай турнепс таряа һэмди. Тэрэмнай яһала всходо үгэжэ байна. Зелёнка мүнөө тарижа байнабди, 30-аад гектарта тарихабди баһа. Хуу һаадаг үнеэдтэл юу хэхэдэл болоо һайн байна даа. Зелёнка хэхэбди. На, 3 тонн овёс Могойтын агролицейһээ абаад ерэбэбди. На, ячменьтэй холёотой. Тэрэмнай холёотойгоор баһал болоо һайн лэ юм байха гэхэ. Һүндэл һайн байгаа лэ һаа, хуу ехыень лэ үбэлдөө гаргадаг лэ һаа. Бүхы ехэ олзомнай лэ һүн дээрэ гээшэ ааб даа. Үбэлэй һүн дээрэ. Зумнай һүн ехэ, бүхыдөө хуу наймаашье, бүхы үнсыхэ, ухаасараад наймаална гээшэ ааб даа. Тиихэдэнь манай һааһан һү абаха зониинь абадаг, но тиимэ ехээр уже абахаа болёод байна тэрэ. Но тиихэдэнь зунай һүмнай ехэ юм даа. Тиихэдээ хуу зөөхэй, тоһон, творог юухэн боложол, тэрэ холодильник соогоо хуу хадагалха саг ерэжэ байна гээшэ даа. 300-гаад рулон лэ үбһэн хэрэгтэй. Мүнөө нэгэ 200, 200-гаад хүсөөд ябана даа. 250-яад болохо. Но тии үдэрөө нэгэ 30-аад орёохо лэ, үшөө нэгэ хоёр үдэр, гурбан үдэр хүдэлөөл һаа дүүрэнэ тээ лэ даа. Но зелёнка нэгэ 150-яад рулон гараха ааб гэжэ хараад байна. Зелёнкамнай дол һүнэй хүрэтэр тон һайн юм гээшэ. Сочные корма гээшэ юм. Хажуудань тэрэ турнепс нэгэ 20-30 тонн лаб гаража болохо гээшэ ааб даа. Тиигээ мүнөө жэлдэ лаб эдихэ хоолтой байха саг болоо гээшэ. Примерно хэдышэн турнепс болохо? Нэхэнэй нэхэн хүрэтэр лэ энэ машина жэдэрш. Тэрэ. Ага, хэды метр? 20 метр, 30 метр магадгүй. Энээнэй болтон яажа хэдэмнай? 20-ёод тонн гараха юм даа. Нооһон ба оёдол. Нооһо угааха цех 2000 ондо баригдажа эхилһэн. 2008 онһоо хүнжэл оёхоор зөөлэн хүбэн мэтэ нооһо гаргажа эхилээ. Энэ Порше станогууд гээшэ хадаа баһал нооһоёо худалдажа, Хитад гүрэн худалдажа, тэрэ нооһоороо гээшэ хадаа эрьелдээд, тэрэ станогуудые худалдажа абаһан байна. Өөрөө худалдажа абаа. Но тэрэнэй саада гээшэ хадаа тэрээхэн 6 миллион, энэ окружной фондын 6 миллионой мүнгэн тэрээн соо ябадаг. Хадаа ехэнхи угааһан нооһоной 80 хубинь гээшэ хадаа хари гүрэн, Хитад, Монгол гүрэнүүдээр наймаа боложо ошодог. Заримануудынь энэ Росси гүрэн соо, Бурятия, Иркутск гэхэ мэтэ газарнуудаар баһал наймаа боложо ябадаг. 2021 ондо гээшэ хадаа Инди гүрэнтэй 500 тонн нооһо худалдаха гэһэн хэлсээ хэһэн байна. Тэрэ хэлсээнэйнгээ ёһоор гээшэ хадаа мүнөө жэл 20-ёод тонниинь Инди гүрэн ошонхой. Олон машинанууд юунэй түлөө бэ гэхэдэ гү, бүдүүн нооһо нарин хоёрынь илгадаг нооһон машинанууд гээшэ гү. Тэрэ гээшэнь процесс гэхэдэ олон дахин гараха. 9, 12, 14 хүрэтэр дээрэ ара араһаа хуу ябадаг машинанууд. Тиихэдэл бүдүүн нооһомнай 30 гаран микрон гэжэ нэрэтэй гээшэ даа, бүдүүниинь. А тэрэнь гараад ерэхэдээ 20, 21 микрон боложо гараха ёһотой. Ну, тиигээд лэ хониной нооһоной юун гэхэдэ, хөөбэр гээшэнь эндэ һабана гээшэ. Тиигээд лэ тэндэһээ нааша тэрэмнай һамнагдаад, сэбэрлээд, зөөлэн болоод, энэ иигээд лэ оёдол руугаа нааша энэ басаганда хуу ерэжэ оёулжа байна. Хүнжэл, шэрдэг, наматрасник, иимэ юумэнүүд боложо байна гээшэл даа. Энэ машинка дээрэ хүнжэл оёгдоно. Нооһон, досоонь нооһон, маанадтай сагаан иимэ нооһон ородог. Гадар бүдынь элдэбын хэгдэдэг гээшэ, сатин, бязь, шёлк, сатин, жаккард юумэн орохо. Оёдолой таһагнай үдэр бүри хүдэлнэбди. Эд боложо гарахадаа олзотой ябанабди. Нооһоор оёһон одеяло, шэрдэгүүд болоод бэшэ зүйлнүүдые хэжэ, мүнөө арилжаа наймаадаад табидаг. Яһала тэрэнь урагшатайгаар наймаада ябажа, хүн зон ехэ абадаг тэрээхэнэ, тэрэ продукцииень. Энэ машинаараа лэ зөөхэ юумэ зөөжэл, нооһон юумэеэ, оборудованиеэ зөөдэг лэ даа. 2022 оной хабар Бадмажабай нангин буусада үшөө нэгэ шэнэ цех нээгдээ. Энэ гэбэл нооһоор дулаан хубсаһа нэхэдэг цех. Энэ хадаа плосковязальная промышленная машина гэжэ оборудование абтаа. Тиихэдээ юумэ бизайха, хубсаһа, элдэбын плед юумэ, пуловеры, жакеты, жилетки, юбки гэһэн элдэбын хубсаһа, дулааншье болохо, Халта зөөлэн, нариншье болохо. Элдэбын тиимэ юумэ оёхо гэһэн машина болоно. Иигэжэ хүдэлхын тула Бадмажаб Базарсадаевич орхисоной һандархай шулуун гэрнүүдые шэнээр заһабарилха баатай болоо. Энэл ехэ томо зданинуудые ремонт хэжэ эхилээд байнабди. Мүнөө жэл крышынь дүүргээд лэ, бултынь хуу сонхо солоохойтой болгоод лэ, отоплениинь хээд лэ, электрикыень хээд лэ, экструдированный корма гэдэг юумэ хэхэ. Тэрэ юун лэ даа. Экструдированный корм гээшэмнай усвояемость, тэрэ бэедэнь усвояемость 95 процентов гэжэ гаргаһан байна. Тиигээд лэ мүнөө гээд лэ үхэртөө хаяжа үгэнэ, үхэдтнай үбһэ хахадынь эдихэ, хахадынь үлөөхэ, тиигээд усвояемость гээшэнь 60, 70 процент байна шүү дээ. Бэшэниинь хуу нүгөөл шабааһамнай болоод лэ гаража ерэнэ гээшэ ааб даа. Тиихын тула тэрээн соомнай һолоомон, үбһэн, эдэниинь бултыень лэ дробигоод, тиигээд экструдераар гаргаад лэ үгэхэдэл. Экструдернай тэрэ 50 атмосфер хүрэтэр давлениин доро, 160 градус соо тэрэниинь хуу, ну, моносахара гээшэ, обычный сахар болгоно гэжэ бэшэдэг байна даа. Но усвояемостинь тиигэдэг һайн болодог. Энээн соо тэрэл таряаниинь, таряа асархада хуу буулгахал нэшүүд. Энээн соо отдельно по сортам, ячмень, ячмень, пшеница, пшеница, тиигээд лэ хуу бохьёод. Энээн соо энэ дабһалаатай үхэрэй арһанууд. Эндэ нэгэ 5000 штук байна байха. Хоёр, гурбан буухада. Хэды жэл болошоо бэ даа? 2 жэл болошоо. Гурбадахи жэлынь болохо юм даа. Пока не востребованный юм байна гээшэ. Энээгээр баһа биодобавка кормам хэдэг байна шүү дээ, мүнөө. Современно. Но чисто белок гээшэ. Эндэмнай хониной арһанууд хуу дабһалагдажа байна. Бэшээр эндэмнай пока гансаараа хаягдажа байна шүү дээ. Бүхы арһамнай хаягдажа байна шүү дээ, мүнөө. Бидэ нёдондо, уржандаа абаа болоно шүү дээ. Тэрэнэй хойшо вообще хэншье арһа абаагүй. Хуу хаягдаа. Мүнөө жэл ехэ хаягдаа. Нёдондо ехэ хуу хаягдаа. Ямар ехэ сырьё хаягдажа байна гээшэ. Танай ажахыдатнай мал байна, хүн, хуюунай малнай. Энэ хүнжэл шэрдэг юм. Энэтнай хамта дээрэ хэр ехэ олзо оруулдаг юм? Но хүн ехэ ажалтнай ехэ олзо болохо гэжэ ехэ мэдэнэгүйб даа. Но тиимэшүү байха даа, тиигээд. Нооһон дээрэ яһала олдооб даа, энэ оёдол дээрэ яһала олдооб, тиигээд лэ. Энэ хүүгэдүүд хуу ходо абаад ябадаг лэ даа, би ехэ тэрээгээр оролсодоггүй. Тэрэ хүнэй олзые хуу хүүгэдүүд өөһэдөө абаад, тэрэнээ хуу тоолоод өөһэдөө ябана. Энэ оёдол энэ басаган хуу өөрөө ябуулна. Юу хэдэмби, ехэ болоо тэрээгээр. Һонирхогшо шэнги би. За, мүнгэтэй лэ хабаалаа, хээд шадаад ябаал хабаалаа. Батоев Бадмажаб Базарсадаевич 1993 ондо тоонто нютагтаа Цогто-Хангилай газар дээрэ фермерскэ хозяйство бии болгоод, тэрэнэйнгээ толгойлогшоор хүдэлжэ, ехэ һайн дүнгүүдые туйлажа ябаһыень мэдэжэ, Бадмажаб Базарсадаевич үри хүүгэдөө үндылгөөд, саашадаа өөрын хүүгэдөө дахуулжа, ажал хэжэ һургуулаад, саашань наставник, үгы һаа багша шэнги дахуулжа, юумэндэ һургажа, энэ хүүгэдөөрөө, гэр бүлөөрөө энээхэн хэдэн һалбари, үйлэдбэриин хэдэн һалбари тогтоогоод хүдэлжэ байһандань ехэ урматай. Бадмажаб Базарсадаевич аханартаяа суг жэл бүхэндэ Агынгаа дасанда үргэл хэдэг юм. Ага тойрогойнгоо мори урилдаанай мүрысөөнүүдтэ өөрынгөө шан баридаг байна. Удаань жэл бүри шатараар мүрысөө эмхидхэдэг, эрхимүүдтэнь тусхай шан мүнгэ баридаг юм. Наһанайнь нүхэр Долгоржаб Дашидондоковна гэртээ огородой эдеэ ургуулхын хажуугаар сүлөө сагтаа нооһон урлал бүтээдэг юм. Алтан гарһаань иимэ гоё зурагууд гаража байдаг. Батоевтанай эжынэр мүнөө мэндэ. Хоюулаа 100 наһандаа дүтэлэнхэй. Бадмажаб Базарсадаевичай эжы Шэмэдэй Сэрэндулма абгай, Долгоржаб Дашидондоковнагай эжы Сэбэнэй Дулма абгай, баһал хоюулаа наһан соогоо мал хараһан ааб даа. Бадмажаб Базарсадаевич Батоевай нангин бууса эгээл мүнөө түлэг дундаа ябажа байнхай. Эдэ үдэрнүүдтэ малай хоол бэлдэдэг цехэй оньһото түхеэрэлтэ хабсаргагдабал аабза. Иигээд үйлэдбэри ябуулжа, зондо хэрэгтэй зөөри гаргажа байһандань баярые хүргөөд, саашадаа аша зээнэрээ үргэжэ, амжалтатай ябахыень хүсэе.